Jusqu'au bout la sainte croix, c'est mon seul thème, car près d'elle j'entrevois au loin le ciel même. Ô Sauveur rédempteur, par toi j'ai la vie, c'est dans le sang de la croix que je me confie. On bèl bonjou tout moun, an jòdi dimanch 27 aout 2023. Lèson niméwo 10, sé nonm mayé-la é sé fanm mayé-la ansanm an kwa-la. Pasaj-la pou nou sa gadé an lèspri an nou, Éfézyen 5, vèsé 25 jis vèsé 27. Sé nonm mayé-la, enmé sé fanm mayé a zòt la, kon Kris kritinizé-y li menm pou li, pou konsakré-y lè ou vwè kè i ké rann li sen pa batèm a dlo-la é ta pawòl-la, pou fè parèt douvan a-y légliz sen-lasa, ki pa tini pon mak, ki pa tini pon griji, ni pon biten ki ka sanm sa, mé ki sen é ki pa tini pon défo. Wi, nou ka koumansé woutyenn li, pasaj-lasa, mé Jan-Pyè, ka nou kay vwè jòdi-la? Ében, tit a jòdi-la sé, ba sé fanm mayé krétyen-la dé konsèy. An ka répété-y, ba sé fanm mayé krétyen-la dé konsèy. É plis ki on konsèy, on obligasyon, fò nou priyé avan kè nou ouvè liv-la, liv a lavi-la. Papa, adan tout lèson, ou tini konsèy pou nou. É onlo fwa ou ka di nou, panga, panga ou alé tèl koté, panga ou pran tèl chimen. É pou sé fanm mayé-la tini konsèy, kon pou sé nonm mayé-la osi, kon pou tout moun. Ban nou dè konprann ka ou ka di nou, kè Lèspri a-w travay nou, mwen priyé-w an non a Gason a-w, sé sa menm. Pòl ka komansé pa on pasaj ki sé on pwen a tranzisyon, Éfézyen 5 vèsé 21 la, ki ka maré Éfézyen 5 vèsé 1 a 20 la a Éfézyen 5 vèsé 22 a 33 la. É adan-y, i ka envité sé manm a légliz-la dè soumèt yo yonn é lòt, kon nou pé li adan Mak 10 vèsé 42 a 45, mé osi Women 12 vèsé 10 é Filipyen 2 vèsé 3 é 4. Dayè, annou li Women 12 la vèsé 10 la, é sa i ka di nou la, mi sa. Pa an lanmou dousinè, touvé zòt tini plen dousinè yonn pou lòt. Pa lonnè, ègzèsé sivité yonn é lòt. Sivité sé prévènans, sé osi koutwazi an gran fransé. É séla ki ka kwè la, yo dwètèt fè sa, paskè zò ka révéré Kris la. Éfézyen 5 la vèsé 21 la ki ka di nou, ka soumèt zòt yonn é lòt adan lakrentitid a Kris. É la sé prèmyé adan sé kat okazyon-la, la ou vwè Pòl ka idantifyé kominyon-la ki tini épi Kris, kon biten-la ki pli enpòtan la pou séla ki ka kwè la. Mé ka Pòl vé di lè ou vwè i ka ba sé manm légliz-la fòs pou kè yo soumèt yo yonn é lòt? Ki mannyè pou nou konprann lidé-lasa, Éfézyen 5 vèsé 21 la? Pòl ka ba osi sé fanm mayé krétyen-la fòs pou kè yo soumèt yo a mari a yo, kon zòt ka fè-y pou Sényè-la, Éfézyen 5 vèsé 22 la. É i ka mèt sa oklè la, paskè la i ka palé dè sé fanm mayé-la é sé nonm mayé-la, kè yo chak, kè yo touvé yo ka soumèt yo. 1 Pyè 3 vèsé 1 é 5 pé ban nou-y osi. Sé fanm-la, kè zòt chak zò fè menm biten-la, kè zòt touvé zòt ka soumèt zòt a mari a zòt. Paskè si dé ou twa adan yo pa ka kouté sa kè pawòl-la ka di, kè yo touvé yo gannyé a fwa-la pa mannyè-la kè zòt ka viv la. Pou sa, zòt pé menm bizwen palé. Lè ou vwè Pòl ka di kè sé fanm mayé-la yo dwètèt fè kon pou Sényè-la, èskè sa vé di kè on fanm mayé fo i soumèt li a mari a-y, konsi i té Kris-la, oubyen kè Kris, ében, sé a sila kè i ka soumèt li avan tout? Dapré sa kè Éfézyen 6 vèsé 7 ka di, la ou vwè i ka mandé sé èsklav-la dè twouvé yo o sèvis, konsi yo té ka sèvi Sényè-la, é kè sé pa dé nonm kè yo té ka sèvi. É dapré sa kè Kolosyen 3 vèsé 18 ka di, la ou vwè yo ka mandé sé fanm mayé-la dè soumèt yo a mari a yo, kon sa bon dè fè-y adan Sényè-la. Sé plis dènyé posibilité-lasa pou nou préféré. Sé fanm mayé-la yo menm, yo sé dé moun ki ka kwè, ki, anfèt, dwètèt onoré Kris avan mari a yo. Adan Kolosyen é adan Éfézyen, sé Kris, é sé sèlman Kris kè yo ka idantifyé kon chèf a légliz-la, ki sé kò a-y, Éfézyen 1 vèsé 22, Éfézyen 5:23, Kolosyen 1:18. Kris i an tèt a légliz-la, ki sé kò a-y, é kè li menm i sé Sovè-la. Éfézyen 5:23. Pa korélasyon, ében, mari-la i sé chèf a fanm-la, Éfézyen 5 vèsé 23. Fidélité a légliz-la évè Kris, i ka sèvi dè modèl pou kè fanm-la i aji an mannyè lwayal épi mari a-y. Pasaj-la ka pati dè prensip-la kè maryaj-la kè nou ka palé la, kè i karaktérizé pa on pòté pou, ki vé di an gran fransé, bienveillance, é lanmou-la, é pa on maryaj ki adan mové fonksyonnman, on disfonksyonnman an gran fransé. Nou pa dwèt pran vèsé-lasa o mo, konsi i té ka otorizé vyolans-la antrè nonm é fanm sou kèk fòm kè i pé tini. Oubyen tann, pon vyolans menm, kèlkanswa fòm a vyolans-la, sa pé kou, ki vé di fizik, sa pé pa palé-la, pon yonn adan yo, monchè. É dapré limyè a sa kè nou vin li la la, poukisa sa enpòtan dè pa obliyé konsèy-lasa? Si mari-la ka aji kon on nonm mayé san vèrgogn, on mari ki rèd, si i ka aji kon on mari ki dézòdyè, épi an fòm dè légoyisité, é ankò on fwa kon on mari ki rèd é ki enmé mennen, kè i pa répété sa, kè i pa di sa menm, kè mari-la sé chèf a fanm-la, é kè pou tout biten, fanm-lasa dwètèt kouté-y, paskè i pa Sényè-la, é adan vrè sans a sa, sa vé di, i pa mari-la. Nou ka twouvé sa adan liv a Ellen White, Kaz Krétyen-la, chapit 17, paj 111. Zò byen tann, koté pou tann, konprann é mèt an aplikasyon. Nou ka bout konsa, nou ka priyé Papa. Papa, mèsi anpil, sa pé pa pi klè ki sa. Jan dè konpòtasyon-la kè nou sòti li la, ou pa chèf a fanm-la, é ou pa chèf a ayen menm, ou pa adan, ou pa adan menm, menm, menm. Kè nou byen konprann sa. É nou ja konprann osi kè anlo moun ka di, wi, mé sé sa Bib-la maké, mé sa i maké la, fò ou byen konprann ka i maké, adan ki sans i ka di. Pa touné pawòl-la, paskè sé plis ki lang an nou ki ké touné. Mèsi anpil, Papa, mwen priyé an non a gason a-w, sé sa menm. Jusqu'au bout la sainte croix, c'est mon seul thème, car près d'elle j'entrevois au loin le ciel même. Ô Sauveur Rédempteur, par toi j'ai la vie, c'est dans le sang de la croix que je me confie.